Khublei paralok, bad nga pdiang sngewbha biang ïa phi sa shisien pat sha kane ka YouTube channel Ka Jingpynthymmai. Paralok ba ïeit jong nga, ha kane ka khyllipmat nga wanrah ïa phi ka topic kaba nga sngew ba ka donkam bha ïa ngi ki briew iwei pa iwei ba ngin tip shaphang kane. Te paralok ba ïeit jong nga, shuwa ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, to ïa pdem khlieh ha ka jingduwai. A U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, U Alpha bad Omega, U Basdang bad U Bakut. Nga ainguh ïa me Trai Blei jong nga, ka jingleh bha ka jong me ïa ngi iwei pa iwei, bad nga ainguh ïa me Trai Blei jong nga, ïa ka jingda jingsumar skhem ka jong me ïa ngi, ka jingpyndap pynbiang jong me ïa ngi, ka jingdonkam ka jong ngi baroh. Nga ai khublei Trai Kynrad ïa ka jingailad ka jong me ïa ngi ba ngin lah ban ïasam ïa ka ktien ka jong me. Jisu Blei jong nga, ba ngin ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong me, ba ngin buh ïa ki ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, ban pyndonkam ïa ki ha jinglong jingim jong ngi ba man la ka sngi. Jisu Blei jong nga, ngi tip ba ka ktien ka jong me ka dei ka sharak ïa ki dienjat ka jong ngi. Trai Blei jong nga, ïarap ïa ngi ba ngin lah, Trai Blei jong nga, ban bud ïa katkum ka mon ka jong me. Jisu Blei jong nga, ha kane ka khyllipmat, shuwa ban pule ïa ka ktien ka jong me, ïarap ïa ngi Trai Blei jong nga ba ngin suk shemphang, bad ngin lah ban pyndonkam ïa ki ha jinglong jingim jong ngi ba man la ka sngi. Jisu Blei jong nga, ha kane ka khyllipmat nga pan map na me, sngewbha map Trai Blei jong nga ïa ki pop ki ryngkang ka jong ngi, kiba ngi ju pynsih ïa me man ka sngi por jingim jong ngi. Namar kine baroh ngi pan, ngi ong, ngi dem ha u Jisu. Amen. Paralok, nga kwah ban kylli kawei ka jingkylli ïa phi. Hato phi ju bam doh? Bad kano ka doh kaba bha bad kano ka doh kaba sniew? Ngi paralok ba ïeit jong nga, ngi tip ba katkum ka Baibl ka la ïathuh shai ïa ngi kino kiba ngi long ban bam bad kino kiba ngim long ban bam. Te paralok ba ïeit jong nga, nga tip ba phi don ïa ka jubab. Te hangne ka jingkylli ka dei ba haba ngi la tip ïa kino kiba ngi dei ban bam bad kino kiba ngim dei ban bam, bad haba ngi bam ïa ka doh, hato ngi ju bam ïa ka snam bad ïa ka khleiñ? Ka jingkylli ka dei, paralok ba ïeit jong nga, hato U Blei u shah ne em ïa ngi ban bam ïa ka snam bad ïa ka khleiñ? Te paralok ba ïeit jong nga, to ngin ïa peit na ka Baibl kaei ba ka ong shaphang jong kane. Ngin phai sha u Leviticus ka lynnong kaba 7, dkhot kaba 23 haduh 25. To kren ha ki khun Israel, da ong, phin ym bam na ka khleiñ kaba kumno kumno ruh, lymne na ka jong u masi dap, lymne na ka jong ka langbrot, lymne na ka jong ka blang. Te ïa ka khleiñ ka met ïap, bad ïa ka khleiñ ka jong kata ba la tar ki mrad, ïa kata te lah ban pynleit sha kawei pat ka kam, hynrei phin ym lah ban bam ïa ka da lei lei ruh. Naba uno uno ruh uba bam ïa ka khleiñ jong u mrad uba dei ban kñia ainguh da ka ding ha U Trai, kata ka mynsiem kaba bam yn ot noh ïa ka na u paidlang jong u. Hangne paralok, ngi la i ba ka Baibl ka kren shai bha ba ngim dei ban bam ïa ka khleiñ. Hangne paralok ba ïeit jong nga, ngi la i ba U Blei u la ong ba ngim dei ban bam ïa ka khleiñ jong uno uno u mrad. Bad hangne paralok ba ïeit jong nga, ngi la i ruh ba ïa ka khleiñ ki kñia bad ki pynleit pat sha kawei ka kam. Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka la ong ba lada ngi bam ïa ka khleiñ, ban ot noh ïa ngi na u paidlang jong u. Haba ngi peit pat ïa ngi ki briew, haba ngi bam doh, da don bad ka khleiñ, katno ka jingbang shisha kata ka doh. Hynrei pat paralok ba ïeit jong nga, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngim long ban bam. Te paralok, to ngin ïa kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ngin ym bam shuh ïa ka khleiñ. Hangne ka jingkylli ka wan biang, balei U Blei um shah ïa ngi ban bam ïa ka khleiñ? Kumba ngi tip paralok ba ïeit jong nga, ka khleiñ kam bha ïa ka met. Paralok ba ïeit jong nga, katkum ka jingpule jong ka health ngi tip ba ka khleiñ ka dei ka jingpynlang ïa ka jingjaboh na ka met ka jong ngi. Bad paralok ba ïeit jong nga, ha kane ka juk mynta, bun na pdeng jong ngi ngi ju sngewtynnat ban bam ïa ka khleiñ, bad ngi sngewtynnat ban bam ïa kiei kiei kiba la maham ïa ngi ba ngin bam. Te paralok, ngin ïa pule ïa kajuh ka lynnong na u Leviticus ka lynnong kaba 7, dkhot kaba 26 bad 27. To ngin ïa peit kaei ba ka ong. Nalor kane pat, phin ym bam na ka snam kaba kumno kumno ruh, lymne ka jong ka kynja sim, lymne u mrad, haei haei ruh em hapoh ki ïing jong phi. U briew baroh uba bam ïa ka snam, ïa uta u briew yn ot noh na u paidlang jong u. Hangne paralok ba ïeit jong nga, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngim long ban bam ïa ka snam ruh. U la ong ba ngim long ban bam ïa ka khleiñ, hangne pat u la ong ba ngim long ban bam ïa ka snam ruh. Nga tip paralok ba ïeit jong nga, ba bun na pdeng jong ngi ngi ju bam ïa ka snam. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong pat ngim long ban bam, namar ba ha ka snam ka don ka jingim. To ngin ïa peit paralok ba ïeit jong nga kaei ba ka Baibl ka ong shaphang kane. Ngin ïa phai sha ka Baibl, sha u Leviticus ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 13 bad 14. Bad uno uno ruh na ki khun Israel, lane na ki nongwei kiba wan hap hapdeng jong phi, uba leit beh bad uba kem ïa u mrad, lane ïa u sim, ïa uba ki ju bam, un pynmih noh ïa ka snam jong u, bad un tap ïa ka da ka khyndew. Naba ka jingim ka doh baroh ka long ka snam jong ka, ka snam ka shong na ka bynta ka mynsiem jong ka. Namar kata nga la ong ha ki khun Israel, wat bam ïa ka snam jong kano kano ka doh, naba ka jingim jong ka doh baroh ka long ka snam jong ka. Jar uba bam ïa ka, ïa uta yn ot noh. Sa shisien pat paralok ba ïeit jong nga, ka ktien ka jong U Blei ka la pynshai bha hangne ba ngim dei ban bam ïa ka snam. Paralok ba ïeit jong nga, ngam tip kano na pdeng jong phi kiba bam ïa ka snam, hynrei ha kane ka khyllipmat haba phi la ïoh ïa kane ka jingtip ba ngim dei ban bam ïa ka snam, paralok ba ïeit jong nga, to jied ma phi, la phin bam ne phim bam. Paralok ba ïeit jong nga, ngi la ïohi hangne ba ha ka snam ka don ka jingim, bad ka khleiñ ruh ka long ka bam bha ïa ka met ka jong ngi. Paralok ba ïeit jong nga, to ngin peit biang ïa kaei ba ka Baibl ka ong. Ngin phai sha Leviticus ka lynnong ba 3, dkhot ba 17. Kane ka long ka hukum kaba ha la karta ïa phi pateng la pateng ha ki ïing jong phi baroh, lymne ïa ka khleiñ lymne ïa ka snam, wat bam satia. Hangne paralok ba ïeit jong nga, ngi la ïohi biang ba ka ktien ka jong U Blei ka la pynshai ba pateng la pateng bynriew ha ka ïing ka sem ka jong ngi ngim dei ban bam ïa ka snam ne ka khleiñ. Paralok ba ïeit jong nga, hangne sa shisien pat ka ktien ka jong U Blei ka la pynshai shisha ba la hukum ïa ngi ba ha ka ïing ka sem ka jong ngi pateng la pateng ngim dei ban bam ïa ka snam ne ka khleiñ. Ngin ïa phai biang sha u Exodus ka lynnong kaba 29, dkhot kaba 13. Te paralok ba ïeit jong nga, to ngin peit biang na ka Baibl kaei ba ka ong sha ki Leviticus ka lynnong kaba 9, dkhot kaba 10. Hynrei u la thang halor kata ka duwan ïa ka khleiñ bad ïa ki khyllai bad ïa ka sbiar kaba halor u dohnud, kiba na ka jingkñia namar ka pop, kumba u la lah hukum U Trai ïa u Moses. Hangne paralok ba ïeit jong nga, ngi ïohi ba la thang ïa ka khleiñ. Hangne ka la pyni ruh ba ki khyllai bad ïa ki sbiar kiba don halor ka dohnud ka jong ngi, bad ïa kane ki thang ki kñia namar ka pop. Paralok ba ïeit jong nga, hangne ka Baibl ka la pynshai ba ngim dei ban bam ïa ka snam ne ka khleiñ. Paralok ba ïeit jong nga, ki kyntien ka jong U Blei ki long shisha kiba shai. Kumba ngi la ïohi ha u Leviticus ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 17, hangne ka la ong ba U Blei u la hukum ïa ngi ba ngin ym bam ïa ka khleiñ ne ïa ka snam. Paralok ba ïeit jong nga, balei U Blei u la hukum ïa ngi ba ngim dei ban bam ïa kine? Haba ngi peit na ka Baibl ka la pynshai ba ngim dei ban bam ïa ka khleiñ. Ngi tip paralok ba ïeit jong nga, ka long ka jingsop, ka jingpynlang jong ka jaboh ha ka met ka jong ngi bad ne ka jong ki mrad. Bad kane ka khleiñ, haba ngi peit ha ka pyrthei mynta, ka juk mynta kaba dap tang da ka jingpang jingshitom suda, ngi ïohi ba haba ngi leit sha ki doktor, haba ngi don ka jingpang jingshitom, ki ju ong pynduna ïa ka khleiñ. Kumba ngi tip ka jingpang mynta, BP, diabetes, ka long kaba common bha ha ka jingim ka jong ngi ba mynta. Bad paralok ba ïeit jong nga, ngi tip ba kane kaei kaei baroh ka dei na ka lifestyle ka jong ngi iwei pa iwei. Paralok ba ïeit jong nga, haba U Blei u la thaw ïa u Adam bad ka Im, u la ai ki ka bam kaba bha tam bad u la ong ka bha eh. Paralok ba ïeit jong nga, ngi tip ba ka jingbam ha ki por kiba mynshuwa kiba U Blei u la ai ha ka kper Eden ka long ka jingbam kaba khuid shisha haduh katta katta. Hynrei katba ngi peit pat ïa kine ki por ka jong ngi mynta, bun na pdeng jong ngi ngi bam ïa kaba ngim dei ban bam. Te paralok ba ïeit jong nga, ha kane ka khyllipmat nga kwah ban ïasam ïa kane khyndiat na ka Baibl kaba pynshai ba ngim dei ban bam ïa ka snam ne ka khleiñ. Ngi tip ba ha ka snam ka don ka jingim, namar kata ngim long ban bam ïa ka. Bad ïa ka khleiñ ruh kumjuh U Blei u la maham ïa ngi ban bam. Paralok ba ïeit jong nga, ka jingjied ka dei ka jong phi, la phin bam ne phim bam. Ngam wan hangne ba ngan ong ba sngewbha nai bam shuh ïa ka, hynrei ka jingjied ka dei shimet shimet. Lada phin bam ne phim bam, ka jingjied ka dei ka jong phi. Paralok ba ïeit jong nga, ngi kum ki khun Khristan kiba ngeit ïa U Jisu bad kiba pule ka Baibl bad kiba ngeit ïa ka jingthoh kiba thoh ha ka Baibl, sngewbha to ngin ïaleh katba lah ban bud ïa ki hukum ki jong U Blei kiba u la hukum ïa ngi ba ngin leh. Paralok ba ïeit jong nga, nga tip ba ha kine ki juk ba mynta kaba ngi im, ngi dap tang da ki jingpang jingshitom, ngi dap tang da ki jingsniew suda, ngi dap tang da ki jingkwah, namar ba kiei kiba ki khmat ki ïohi, ngi kwah ïa kita. Paralok ba ïeit jong nga, sngewbha duwai shuh shuh, duwai kham jur shuh shuh na ka bynta ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ruh, ba ngin lah, paralok ba ïeit jong nga, ba ngin ïaid katkum ka hukum ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei, bad ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei ka video.